Ito, arm guard tumama, tagang. Kaso nagaputok ngani an arm guard. Di kita niya arm guard sa armor, eh. Eh, kita, kuha na, kuha. Di, wara, wara na, irus na, wara siyang counter. Pag 2 minutes po, delikado. Yan. Bilis, ref. Timing, Mike! Timing! Timing, Mike! Timing! Time! Warang counter ini, warang counter. Sige lang, 0.5 lang an bawas. Ayaw, delikado ka na. Adi, adi do, adi do, adi do. Ayan, adi di, sa likod ko.